Epa, I miẹn message ne u kpe gu mwẹ. Emwi ne ọ si ẹre ne a miẹn ẹfe na rhọkua vbe aro mwẹ. Ọ wẹ, vbe I rẹn wẹ, I ma rẹn wẹ ye odẹ dan. Ọmwa ne uwa ru ẹmwẹ ọnrẹn, I wa khin. Uwẹ vbe oya ni wẹ live video, ne I gu obọ ẹre rrọọ gberra wẹ ọkpa. Udo rri, I ma emwi ne ọ khia ẹse. Emwi hia ne ima wẹ ma ma, eya na kpa. Emwi ne ọ si ẹre ne I na viẹ wẹ, I ghi sẹtin ghi la ẹto. Ọnii emwi ne ọ si ẹre ne I na viẹ, I ghi sẹtin ghi la ẹto. Emwi ne a ya wẹ ya ru, ọ lugha ne ọ gho vẹ. Ẹvbo ne I viẹ ẹbọ ladian, ne I bu wulo nẹ vbọ. Ediọn ọmwa ọkpa wẹ ne I ghẹ ghi la ẹto, wẹ ne I lisi kpa. Ọ si ẹre ne I na viẹ yọ. Wẹ I ghi sẹtin ghi la ẹvbo ni, ọ fo nẹ, edian ghi nọ. I ghi sẹtin ghi la ẹto, ọ khian rhie mwẹ, ọnii emwi ne ọ da mwẹ vbọ. Vbene I te wẹ mẹ wẹ sẹ, vbene a ya rhie erha mwẹ rhie, a rhie wẹ. Iran ke do a like ne u ye, u rhie mwẹ vbene ogho wu vbe wẹ, u gu mwẹ guan. Vbene ẹmwẹ ya rhovbiẹ mwẹ sẹ, u tie mwẹ vbe iyeke, ima ruẹ guan vbe na. Ya na erhunmwu, I na na erhunmwu nuẹn, ọmwa ne ima vbe ẹre gba rrọọ, ọ wa ọmwa ne u ma rẹn dẹ, uwa na erhunmwu na. I wẹ ima emwi ne ọ si ẹre, spirit mwẹ muẹn, spirit mwẹ a mu ọmwa, I mudia nẹ. Ima emwi ne ọ khian ẹse, u na do khian oghian mwẹ, ya ghe wẹ vbe ugbe sẹ ighẹ ọ ya balọ mwẹ. Ẹwẹ vbe uwegbe ne u rhie mẹ vbe beginning vbe I rẹn wẹ, ọ vuọn mwẹ ẹko. A na i miẹn wẹ imẹ ne Ijorinmwian i te la otọ nẹ do, I sẹtin ghi la otọ nẹ do. Ọ ma miẹn, vbe ọ ke kakabọ da mwẹ. Wẹ, I ya ma gu wẹ rrie mwẹ. Because u rre usun ọmwa ne ọ motivate mwẹ ne I ya suẹn avbe igbinna na. Igbinna ne u gbinna ne mẹ vbe okaro, a ru emwi ne ọ mọ ne ọ mọ osa ẹse. Irẹn ọmwa ọse ghe diẹn, irẹn ọmwa ne ọ ma ẹse. Iyobọ ne u ru mẹ te ọre gẹdẹgbẹ. Ẹghẹ ne I na lele wẹ khian, I ma zẹ odada wẹ. I ma miẹn wẹ ọ ghe da ọghe iyeke. Ivun vbe iran da wẹ iran rhie otọ ẹse iran ya mu ẹbọ gbe oghian, ọmwa ne ọ wẹ iyeke iran vbe Paris, I na wẹ ne ẹghẹ yo. I na wẹ gba ẹbọ ne iran rhirhi tiẹn ye uwu iran muẹn. Iran ghi la life wẹ. Iran ma vbe rinmwian wẹ wẹ la ọ, ọmọ na owẹ nọ. Owẹ nọ baba la ọ, wo wo. La ọ, a wẹ te ima rre ya rhie emwi ne ọ khẹke oguẹ. Mẹ na rhie igho ne uwẹ wẹ na wu wẹ rhie, mẹ na rhie 1000 nuẹn sẹ, wa wu rhie wẹ vbe I rhie, wa rhie ba mwẹ, te I rhie ba wẹ re. Iran ma gho dẹ, iran ma rinmwian wẹ mẹ. Iran na deba wẹ gha ye ukpọn ne ọba, iran na mu ẹbọ gbe oghian mwẹ. I te wẹ te I ku uwa last forever, because ọ ghi mẹ. E forever mẹ gha mwẹ nuẹn. I ma mwẹ ọghe ne ọ ya expire vbe akhuẹ, because I lọdẹ, I miẹn wẹ, wa ghi a lala, ọ sẹ ẹghẹ ne u ya lala ni, I gege a wẹ clean vbe owa, I gege a wẹ emwi ne I gha ghe pa vbe live video. Mẹ emwi ne ọ ghi a ziẹn ya na gbe ọvo, ne I tie iran rhọkpa, gberra wẹ ọkpa tie. Ẹghẹ ne ọ rhirhi kho wẹ ya tie wẹ ma mu, u tie ọvbokhan wẹ mu ne epa. Even wẹ tobọ uwẹ ọvbokhan vbe ta, ọ wẹ likeness ne Ijoremwian nuẹn, mẹ iran na break ẹre. U rhunmwuda, u nọ ma mwa u khin. U nọ, ọmwa na ta wẹ u rhunmwuda ọ khin, ọmwa ni rẹn, u wẹ ghi rẹn ọmwa dan, u nọ ma khin, u mwẹ ekhọe nọ soft. Osanobua ne ọ gu uwa miẹn ọmwa vbe ekhọe wẹ, ọmwa vbe ekhọe wẹ, ọmwa vbene u ye ne ọ gu uwa dekun iran. U na ti miẹn ọmwa vbe ekhọe wẹ, wa tọ vbe agbọn ne u rre na. Ọmwa vbe ekhọe ọmwa, ọ khẹke na miẹn. Ọ ke kakabọ da mwẹ. Iye te I tie, vbe a ghi tie ba, ẹvbo ne I khian ghi la, I ghi je nene ẹvbo. I gha dobọ je Nigeria, I ghi viọ owẹ mwẹ la otọ nẹ do. Because emwa ne ọ wẹ ne I ghẹ la ọ na, mẹ te iran nọ dẹ iran wẹ ọ wu nẹ. Ọ wu nẹ, vbe a ghi wa, vbe a da wa la ukpọn ogbọn, e de ima na wu. Ọ bọ mẹ. Ọ wẹ sisa tie ẹbọ nẹ ne I ghẹ werriegbe la ọ, ẹvbo bun gbe ne ọ tie ẹre, vbe a i wa usẹ vberriọ. A ẹbọ jẹ mwẹ ọkpa ya gbe ọviẹn, I ma si emwi ne I ru. Ẹgbẹe vbe rre evba, de nene emwi na i wu egbe gbe. A rhie mwẹ oyi. Ọmọ gha ru emwi ne ọ ma khẹke, a rhie ọre oyi. Ẹre na mu ẹbọ gbe ya wu ẹkpa. Iye te I viọ owẹ la ẹvbo ni, I gha viọ owẹ la ẹvbo ni, oghian vbe iran gha vbe emwẹ mwẹ, iran wẹ I ghi sẹtin ghi la ọ. Ọnii ne ọ si ẹre ne ọ na da mwẹ, but epa, ya wẹ I ma ru ẹmwẹ wẹ I ba ta, mẹ ma de emwi ka sunu. Iran wẹ ẹmwẹ wẹ, a na erhunmwu ne emwa dan ghẹ lele ọmwa khian, a na erhunmwu ne u dan ghẹ la ọmwa owa. I ma de emwi ka sunu, ya wẹ emwi ka sunu, I na ho ruẹ vberriọ, I ba ta. I gha wẹ ẹmwẹ ọmwa, emwi hia ne ọ rhirhi mwẹ, ya forgive, I forget. I forgive wẹ 100 percent. Osanobua, enikaro yan bẹghe ekhọe mwẹ, mẹ ma rẹn di ma uwẹ ka mwẹ zọ, because I ghẹ gbe ọmwa ne u khin. I ghẹ gbe ọmwa ne u khin, I ya do yanyan jọ. Ah, vbene uwa vbe ijo rre ku sẹ, vbene uwa vbe ya na mianmian wẹ, I ma na ji ku okaro kpo gie eva ye rrọọ. I wẹ ne okhuo rre evba iran ru marriage, ne ikpia rre evba iran ru marriage, ẹghẹ ye rrọọ. Ẹghẹ ye rrọọ. Ẹ wẹ te I viẹ wẹ maybe wẹ, I ma emwi ne I ru, eve na ni viẹ, that is, wẹ, iran na ja wẹ ẹdẹ na ne okhuo mwẹ ye ẹvbo rre. Vbene I ma na ti, I ma ti, I ke do kpa ye ẹvbo rre, ọmọ ne ọ ye enikaro titi. Ẹghẹ ne program mwẹ na ladian, wẹ tobọ uwẹ rẹn wẹ fake. Testimony viọ guẹ. E plan ni ma wẹ gha mwẹ, mẹ ma tọ wa vbe ọmwa mwẹ plan ni. I ma mudia vbene I ma ya dọlọ ẹvbo yi. Ọrhuẹ ọkpa dọlọ ẹvbo yi, but ọmwa na ladian wẹ ye, ọ ni ya gbinna ye odẹ ẹmwata, wẹ na gbinna ye traffic. U vbe wu iyobọ ne Ẹdo, ẹ tuma wu iyobọ ne Ẹdo. Vbene iran ya ru mwẹ, ọ ghi uwẹ lugha ne ọ ghi mẹ, ọ ghi uwẹ lugha ne ọ gho mwẹ. Wa ya tie ẹbọ ye ọrriamwẹ, iran na ya suẹn ne mwẹ vbe evba. Because ediọn ọmwa ni wẹ emwa ni tie ẹbọ, wẹ eso wulo nẹ vbe uwẹ. Ọ eso a i wulo nẹ, wẹ ne I ghẹ la ẹvbo ni, ni listen wẹ, iwẹ avbe mwẹ, wẹ vbene I ta na na wẹ iyo. Ọ si epa, I ghi ẹ ti call wẹ, ẹ ti ma miẹn message wẹ, mẹ ọ ke kakabọ da mwẹ wẹ, ẹmwẹ u la nẹ, guo ni san ghi rrọọ, but ma ho wẹ ghi gui. Ma ho wẹ ghi gui, ke na rhirhi miẹn wẹ i dede wẹ, mẹ ma ghi gui, arria na rria vbe, I ghi gui, but I sẹtin ghi la ẹvbo ni, ọ fo nẹ. I sẹtin ghi la ọ. So, erriọ miẹn sẹ, avbe iran ne ọ pẹ wẹ jọ wẹ ne iran mu ẹvbo a khian. I je ẹvbo ne uwa ne uwa mu a khian. Ọ gha emwi esi uwa ru mwẹ, e wa mwẹ ọghọghọ. Ọ gha emwi da nọ, Osanobua vbe enikaro. Idia ni ye zige, mọta ne ọ ka wẹ ke ọba, iran gha bo irẹn vbe ghe a sẹghẹ. I gha ọmọ ne ọ ma nẹ do, wa gha gualọ mwẹ rre, but I la ẹvbo ni, ọ lọghọ. Ọ na gbe mi le 200, I la ọ. Life mwẹ ọ mata. I ọmọ okaro ne ọ kpa mwẹ ẹvbo. Ẹghẹ ne dẹ ọmọ na offend ọtiọnrẹn ne ọ diọn ọre erha. Ne I ke a i rinmwian nẹ. Wa ma rinmwian mẹ. Wa ma gha mẹ epa wẹ epa la ọ zẹ ijorhobo. Wa eva na ne ọ ya yanyan jọ, I ma ru offend uwa one day. I ma tie ẹbọ ne uwa one day. Wẹ ghe uwa ma vbe judge uwa wẹ o, baba la ọ. Baba la ọ, wo wo, si ovbi ọghe na re. Ọ mudia ne u gu mwẹ call ẹre, no. E problem i rrọọ. Emwi ọkpa ne ọ rhie oghọghọ mẹ ni rhie lele egbe kpa. Ọ re iran ra ni viọ ọkpa vbe ẹvbo, ni viọ ni ghi ya titi vbe isi. Ọnii ọkpa oghọghọ ni ghi vbe, ne I ke i ja ne uwa. I werriegbe la ọ, ẹ wẹ te I ba ta. Ọghọ na mu owa ne ọ i rre otagbọn na mẹ, I ghi yo. I ja ne uwa ne uwa mu a khian, I mwẹ erha mwẹ je vbe evba. Sokpan ọkpa wa i je rre, ọba je mwẹ ọkpa ya gbe ọviẹn. Ọkpa ẹre ni te Ẹdo na ke arrọọ, a da fi ẹre wo rriẹ. Bẹ wa na je mwẹ ọkpa ya gbe mwẹ, wa na je mwẹ ọkpa ya khu mwẹ ye ẹvbo rre. Avbe emwa ne esa gie emwa vọ obọ, a ma khu iran kua. Avbe ọ rhie aro, a ma khu iran fua. Osanobua enikaro, ọ gha bu oyin. Epa, I forgive wẹ o. But I te tie vbe live video wẹ, vbe a ghi tie ba. No need. No need. I gui, I gui, I vbe mu uwẹ at all. I mu uwẹ. During that time, they were so close to you. Te suppose ne iran wẹ no. No, ẹgia wọ na emwi. Do a dobọ wẹ, baba, ma deba wẹ wẹ. Gie a tie ẹre ne u gi ima rriọ, i khekherriọ. Gie e ka yọn ne ima khekherriọ. Ọghe ne ọ ma ya rre, ne ọ ma ya rre, baba, ẹ te ima vbe khama wẹ wẹ i rre, I tama wẹ wẹ i dee. Akpa wẹ te disappoint wẹ na, u na mu emwi khẹ emwi ma rre, vbe a ni ẹmwẹ je, I wa tama obọ obọ vbe u tie mwẹ, I ma to ghe. Ẹ wẹ, I na viẹ, ọ ma mi, I na viẹ, ẹ wẹ te I viẹ because I viẹ, that is, ọ ke kakabọ touch mwẹ. E wọ wẹ, we keep on saying it. E i la, ne I ya miẹn picture dia ne I ye sige. Ọmwa ne ọ lele wẹ khian ne ọ ma miẹn luck, uwẹ ghe te ọmwa ni zun dan. Ọmwa ne ọ lele khian, ọmwa ne ọ lele wẹ khian ne ọ ma fi igho rrie, ne ẹdẹ agbọn ẹre ma fi igho ne uwẹ ghe te ọ, because ọmwa vbe eso ne uwa lele khian, emwi eso a ma nuẹn, emwi eso a ma nuẹn, egbe ọmwa vbe rrie ohu khin, epa khin. Epa mu iwinna ẹre. Forget igho, igho emwi ya. Emwa dọghọ khian ya gbinna yọ. Eyẹn vbe ọmwa ne do khian vbe san ẹse, te iran vbe san wẹ ẹse, but Osanobua wẹ ẹse wẹ, wẹ a ye ẹtin ye vbe owẹ, but okhuo mẹ khin, okhuo akpa yẹn vbe orhọ ma de emwi ne ọ rre okpia, mu obọ mwẹ problem. E problem i rrọọ. So, erriọ a miẹn sẹ. Wa te ẹvbo ni bun vbe live video vbe ẹdẹ nẹ na ni, ni rhovbiẹ egbe iran. Many of them, I ma mwẹ emwi ọkpa ni wẹ iran re. I ma mwẹ emwi ọkpa ni wẹ iran na, na wẹ ọ na mwa na khin na, iran ka ru mwẹ mwẹ, iran ka do sobọ vbe ẹkhu, iran ka rhovbiẹ mwẹ. Ẹrọ, igbọvo na viọ iran ya egbe. Emwi ọkpa ne ọ da mwẹ wẹ, a ma mudia ne u rhie mwẹ, because vbe I da ladian, u mudia ke mwẹ. Ọ wẹ ovbi mwẹ, wa ladian vbe na. I wẹ ẹwọ ma, mẹ a ladian vbe odẹ four, wẹ ladian vbe odẹ six o, gie mẹ ka vbe finish nẹ. Mẹ I gha gbẹnnẹ jọ, ọ wẹ lọlọ wa nọ Paris, Ijore wa nọ Paris, ọ rre la wa ya ghẹ ẹre. Erriọ ọmwa ya mudia nọ ọmwa. Vbe a khu mwẹ a rrie YouTube, vbe a block e Facebook mwẹ, e page mwẹ. Ọvbokhan wẹ khian ghi yerre, vbe I call uwa. Ọ wẹ, mama, wẹ kue miẹn viewers vbe odọ. I na wẹ I miẹn, I na wẹ I vbe miẹn tie 200, I ma ghi unu ni ta i, abi 500, ya, 500, wẹ iye vbe YouTube. Ọ wẹ ọ fu wẹ gberra, ọ ni erhunmwu ne ọvbokhan wẹ na mẹ. Ọ wẹ wọrri, ọ fu wẹ gberra, wa rre odọ. Up till today, ọ gele fu mwẹ gberra. Ọ fu mwẹ gberra vbe owie, ọ fu mwẹ gberra vbe avan. Ọ sẹ ne I na ta wẹ, ọkpia nọkhua nọ wẹ ne I ghẹ rrie YouTube. Ọmwa ni gha wan mẹ, ọ miẹn oku wu nọkhua, ọ miẹn oku accident. Okpia ghi nọ okhuo ghi nọ wẹ emwi ne I susẹ jẹ wẹ ne I ghẹ tọ rrie ẹre. Ọ gha wan mẹ, a ka ba mwa ne ọ ma tọ. I ma mwẹ emwi ọkpa. Vbene I ya ladian na diguẹ na rinmwian wẹ, wẹ mẹ mẹ rinmwian emwa ni kẹ vberriọ ẹvbo. I ma miẹn amẹ eke ne amẹ na gbe mwẹ. I ma mianmian. A di vbe miẹn amẹ eke ne ovẹn na ka mwẹ. I ta, I na wẹ ma wẹ sẹtin khian oghian forever. I ta. Ma uwẹ tuegbe, mẹ uwẹ ghọghọ, erha mẹ vbe je, mẹ vbe ghọghọ, because a spirit ma vbe uwẹ te ọ mu egbe. Ọna wẹ a ba pretend, ni ba gbinna nuẹn, ne u miẹn eke na like mwẹ, or ni ba sikẹ wẹ, no. A likeness was original, ne ima gha mwẹ ne egbe. Ọghe ovbi erha vbe iye, ọghe Ijore na, ọ khẹke ne ọ rre uwu ẹgbẹ mwẹ. Ya khian wẹ anything, e family mwẹ vbe họn wẹ, ọna Ijore nọ, family friend, ọna tie family friend. I ma rhunmwuda usẹ lele wẹ, I mwẹ baby lele wẹ, I mwẹ emwi iyamwi lele wẹ. Vbe suẹn, vbe tie, vbe I gha tie wẹ erha mwẹ. I gha dobọ ru emwi, ẹ ladian wẹ iran do guan owa, almost tie mwẹ. Ọ wẹ Ijore ne ovbi mwẹ. Ghemwi, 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 but irẹn guan. Wẹ vbe iran na, ya wẹ vbe iran na. It was, ọ wẹ ne ọ ka wẹ zẹ, ọ vbe ne ọ dinmwi hẹ. Irẹn ọ ka ladian, ọ vbe ne iran ya wẹ hẹ. Kere, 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 I ke do khian nọkhua. Kere, kere nọ. Ọmwa ya lele khian ne ukpamwa na ba. I will continue saying it. Ọmwa ne ọ mwẹ uhunmwu ne ọ ma ru khin. Ghẹ gbe ne u kere, vbe ghẹ gbe ne u na rrie okhuo. U rhunmwuda. Emwi ya lele wẹ a die agbọn, but agbọn kpokpo egbe kua kẹkan. Vbe kakabọ a ghe otọ rrie owẹ yi, a ghe otọ rrie owẹ yi. Ọmwa fo gbe vbe agbọn na, ọ jobọ ẹre sili vbo. Ọ do khule emwa ne ọ khẹke ne ọ rrie oghọghọ nuẹn yẹn wẹ gbere. Ẹ vbe wẹ ne a ba ta, de te ima vbe uwẹ ye rọ tinto, ma vbe gu ivbe erhan ne u vbe tie ẹbọ nuẹn. Ne I na wẹ video rre ovbi oghian wẹ ghe uwẹ, te ekhọe ya gha balọ mwẹ. Cause uwu ọmwa ni a rre ovbiẹ, ekhọe ya gha balọ mwẹ. Ọ siẹ ne I na giẹgiẹ diguẹ ne u lao. Ighọghọ wẹ ma na do have heart of forgive. De te iran te wẹ bojọ o, mẹ ma rẹn. A ru mwẹ na gban nọ. A ru mwẹ na gban nọ. Ade, ijọba erhunmwuda imẹ wẹ na repent. Osanobua lo, ọ di, iran gha ru mwẹ emwi dan nọ. Ẹghẹ ne uwẹ ya wẹ Osanobua tie wẹ, ẹghẹ ne uwẹ ya forgive imẹ. U na vbe gu mwẹ vbe rinmwian Ẹdo. U na vbe rinmwian amẹ. Agbọn ma te o, ne uwẹ dẹ iseke ne Iyore ye. Agbọn ma te o, ne Iyore dẹdẹ ta wẹ, a, okpia na ya mẹ vbe I da ladian vbe ẹvbo. Agbọn ma te o. Osa gha ta, tọsẹ. Osa gha ta ghi ma gha miẹn imiẹnfan, tọsẹ. Osa gha ta wẹ ima gha la gho ta o, tọsẹ. Emwi hia ne Osa wẹ ima gha khian o, tọsẹ. Epa, Osa gha ta, tọsẹ. Osa gha ta ghe uwẹ gha miẹn imiẹnfan, tọsẹ. Osa gha ta ghe uwẹ gha la gho ta o, tọsẹ. Emwi hia ne Osa ghe uwẹ gha khian o, tọsẹ. So, erha itọghẹdẹ nẹ na sẹ. Emwi ne ọ sẹ ne I na viẹ wẹ, I ghi sẹtin la ẹvbo. Ọfo nẹ. I ghi sẹtin. So, ọfo. Dọfo. Wa nọ pẹpa jọ, nọ khu ovbi ẹre. Ovbi ẹre nọ ga ya sota. Wa nọ pọ ẹre jọ, nọ khu mwẹ yẹn gbe ẹre. Wa ga. Uwa kpe ga. Ẹke ne uwa ga. Wa ga o kakabọ. Kẹkẹ ne uwa ga, uyi ni wa rrie nọ, kẹkẹ ne uwa rrie egbe ọre nẹ. Kẹkẹ ne uwa rrie nẹ kakabọ. Ọ wẹ, a miẹn erha ọmwẹmwẹ, ọkhọn ne erha gha re ọmwẹmwẹ. Ta rhie uyi nẹ. Uhunmwu ne ọ ma, epa khin. Uhunmwu ne ọ ma. Uhunmwu ne ọ ma nọ. Te uwa ma na rẹn uhunmwu ne ọ ma nọ. Vbe iyẹn ne ọ gha die human traffic ya go up till today. Vbe ẹre ne uwa do ya zun dan lele, ọ te suppose every date ni ọ celebrate ẹre. Every date na ya stop ẹre ni. Ọ da ma ni wẹ rhie ima support ẹre. Vbe ẹyẹn ọ ya go na. Ẹ tọ mọ so ladian vbe ẹvbo, e government i support, abi ẹ sunu vbe ẹvbo uwa. Ye o, iwe ni wa te ma di mwẹ. Maybe epa ma rẹn wẹ I ghi sẹtin la do. So na do ye opportunity na tama wẹ. I ghi sẹtin la ọre mwẹ. Ọfo. I ghi sẹtin la. I sẹtin la. So far. Etẹn mwẹ ya rẹn nẹ, ẹvbo mwẹ ya rẹn nẹ, ẹgbẹe mwẹ ya rẹn nẹ, I ghi sẹtin la. Ne ọ wan vbe egbe ima, I vbe tama rẹn, ọ wa ma ne a khian. Orhunmwu ọkpa la yẹn gbe rre. Ọ ma wẹ ne kẹ ighẹ meet up. Ẹhẹn, ọ fo nẹ. I sẹtin la o. Iyore ẹ lado, ẹ lado ma fian wẹ o. Wa ghi miẹn ẹvbo mwẹ fian. So, ọ fo, ọ fo vbe otiẹn, a ghi ke. I sẹtin, which one be you must go to Benin Kingdom? I sẹtin la o. Oh, yet. Even ovie di ọmwa ni, vbe ima vbe guan vbe ne dia, ọ ye vbe tae. Ọ wẹ, Madam Iyore, wẹ vbe ne erha mwẹ tama wẹ ọ ke wu, I na wi yọn. Ọ wẹ rhie obọ gberra ẹre. Ẹre ẹ fi owẹ wẹ la ẹvbo na. Wa rhie isi. Osanobua ma sẹ eso, ọ gha ru wẹ ne ọ wia yua. Ke na na viẹ ẹbọ ne ọ i rre otọ, otọ di land ladian. Ọna ẹre wẹ ẹbọ ne tuẹn the whole native doctor ya. Mẹ gha ọmọ ne uwẹ biẹ, wẹ a advice mẹ ne mẹ a rhie egbe ẹvbo vberriọ. Te ẹmwata Osanobua. But emwa ni wẹ ọ gha ru yẹn ẹmwata yan bu ọfo iran gbere. Erhunmwu ne imẹ na jọ ni khin. Ke emwa ni vbe ka ẹvbo ebo do ẹke ya. Iran ma na confess. Emwi ne ọ ye iran sẹ, iran lose ẹre. Emwi ne ọ ye iran sẹ, iran must to lose ẹre. Iran ma na confess wẹ, a i je ẹmwẹ ọkpa ya gbe ọmwa ne ọ ya baku. A wẹ a dee do lula mwẹ, wa wẹ ne uwẹ rhie egbe mu ẹvbo, all those kind thing. Ana wẹ, "Oh, gbe, gbe Iyore ovbi ọmọ zẹ." Ah. Mẹ khian ghi ya o. Mẹ gha ọmọ ne uwẹ biẹ, wẹ a advice mẹ ne mẹ a khian. I gha susẹ vbe ẹvbo ni ke la ẹvbo ebo. I was a beggar, I ke la ẹvbo ebo. So, it's not a new thing for me. I ma rre paradise, I ke la ẹvbo ebo. Ya te mu kpama wẹ, wa i gui vbe Ẹdo. Iyore, forgive, forget, ẹghẹ ne ima ya gui. Kẹghẹ na, dẹnẹ na. Forget, ẹghẹ ne ima ya gui. I forget nẹ ra mẹ. Ẹghẹ ne ima ya gui, ọ ye na mẹ wẹ. Forget nẹ. Ọ ye na mẹ wẹ ẹghẹ, ẹghẹ ne a ya mu emwi dan kpa yẹn gbere. I forget nẹ. I ma rẹn ghẹ emwa ne ọ gha lele mwẹ khian, ghẹ iran ma wẹ mwẹ, mẹ te a ro ghẹ Ah, epa, iran te wa wẹ rhie mẹ wẹ ọmọ ne gbe. Mẹ ya tẹn gbe. Oh, te wẹ mẹ wẹ gbe. I ma rẹn ghẹ iran rre. Oh, yeah. Iran ru mwẹ gbe, iran ru mwẹ gbe. My sweetheart, my darling, my love. Ya o nu tie the program. Iran ru mwẹ gbe. Iran ru mwẹ gbe. Ah, iran ru mwẹ gbe. Emwa ni wa vbe mudia ke wẹ, iran ma vbe rinmwian mwẹ, iran ma vbe rinmwian wẹ mẹ. Ya o nu tie the program ere. Eri, ebi ya wẹ ya tie yi. Unu sẹ na rhie wa. Ma vbe rinmwian, ma vbe rinmwian epa. Una lele epa ladian, ọ ma ti vbe rinmwian wẹ epa la, ọ ti jori a e. I ma ka rhovbiẹ wẹ te, ma wẹ ma egbe, ma vbe rinmwian ọkpa ni uwẹ e. U ma vbe rinmwian mẹ, ma vbe rinmwian epa, vbe nọ na wẹ epa vbe stop magic. All over. Peace. Ah, no. U vbe gbe cha. A peace now. A peace now. Emwa dan. U vbe gbe, u vbe gbe. Wẹ to a khian ghi ja nu ẹ nu mo a khian. Tiẹ hẹn gha guọ wẹ a. Bene pa ẹ social media president ya re na. Ma ti vbe rinmwian wẹ la ọ baba o do. Ah, even Stainless ma vbe guan ye, Stainless ni ma vbe vbe. Ọ na tie wẹ, ọvbokhan ya ghẹ. Stainless ni ma vbe vbe zẹdẹ vbe a vbe small thing. Ọ na wẹ irẹn mwẹ obọ vbọ ne uwa ru ọna, emwi ne uwa do na. Wa ma ẹtin vbe tama ẹn wẹ, baba lahọ, si ovbi ọkhan mẹ, si ewuma na, ẹ i re ovbi ọkhan, cos u ma die mwẹ, u ma ẹtin vbe rinmwian mẹ. U na bọ ẹre, u na, de te uwẹ rinmwian mẹ, u na tie mwẹ wẹ, yo rhe call ima, ma wa rre kene pa je. A wa rrie, ọ wa yan ojọ, vbene ma na wa rrie wẹ vbene ọ ghe ovbi ẹre, ẹ o, wa na vbe uwa khu mwẹ yan obọ ẹre ne uwa gha ovbi ẹre. Ah, wa na vbe uwa khu mwẹ yan obọ ẹre ne uwa gha ovbi ẹre. Wa ma ghi ga sọta, wa ma ghi lele sọta, wa ma ghi lele sọta, a no khuẹ ye ọmọ obọ rre. Ẹ o ye, wa ru mwẹ gbe. Wa ru mwẹ gbe, wa ru mwẹ gbe. Wa ru mwẹ gbe, wa ru mwẹ gbe. Wa ru mwẹ gbe. Osanobua, erriọ agbọn ye. Wa ru mwẹ gbe. No. Wa ru mwẹ gbe. Ah. Even stainless ma vbe vbe a vbe smoothie. Ọ na vbe rinmwian pa, ọ na vbe pa, si Iyore re. Wa bu wa ma miẹn the video nọ ru, si Iyore re. Ọ wẹ evba ni yẹn na ẹko kpa, yẹn na yẹn mwẹ obọ vbọ. Vbe wa ni kẹ ẹre, u na rhie agbada, u na ju ukpọn ne Ọba. Mẹ ne ovbi arhuẹ a na mianmian ladian vbe ẹvbo, u na rhie okhu mwẹ yẹn vbe orre. Mu a khian. A gha jẹ vbe ọmwa ta wu, a ma na vbe jẹ vbe ọmwa ta vbe wu, a miẹn orhu ọkpa ne khian wu, wẹ a wu miẹn a vbe wu. Sokpan ne ekhue da dọghẹ wan, na mẹ ke na sa kha rre Osanobua, emwi ne u mwẹ re, emwi ne uwa ru mwẹ re. Epa, I gui, I gui yeye. Vbene I ya wẹ mwẹ erha mwẹ, erha mwẹ okhin. I ke ya wu irhan agbọn, irhan ivbi, erha mwẹ okhin, erha mwẹ okhin vbe ẹna, erha mwẹ okhin vbe awẹ, erha mwẹ okhin, I ke ya khian ọma, erha mwẹ okhin. Emwi ne ọ ghe mwẹ ta, I na wa miẹn mwẹ. Ọghe ne I ya obọ mwẹ zẹ, a miẹn mwẹ o. Ọghe ne I ya obọ mwẹ zẹ, a miẹn mwẹ. Wa ru mwẹ gbe o. Wa ru mwẹ gbe, wa ru mwẹ gbe o. I ma vbe emwi ọkpa ni ru wẹ, vbe a wa ru wẹ. Vbe a ru wẹ, I gha ovbi Iju ne ghe rre, wa treat mwẹ vbe ya ma. Wẹ ru eva gbe ogie a sẹ vbe a wa dọlọ. De te ima ru wẹ vbe ka, ma ru uwa vbe ka vbe a vbe zọ, wa ma na wa dọlọ, e problem i rrọọ. I wẹ ima ru uwa vbe zọ. Ghe zọ lẹsin ne ima vbe gha vbe zọ ne ima vbe tu egbe, ọ na rinmwian mẹ, but uwa ni kẹ ma rinmwian. Wa wẹ ne ọ wa wẹ, ne ọ fi obọ ye ọmwa o. Epa gbe Iyore o, gbe wa. Ah, no. Osanobua, erha mwẹ vbe iye mwẹ ne ọ rre ivbi, e problem i rrọọ. E problem i rrọọ. Mẹ so ya wu uwa ifi ewun uwa. Ah, wẹ rhie emwa mwẹ ekhọe azẹn a. Erhie emwa mwẹ ekhọe ne ọ wu egbe a. Ọ ghẹ kevbe agbọn na wa wan de ne u a wan lele eji wẹ, u gha wan fi ẹwaẹn ji ẹma. U gha wan fi ẹwaẹn ji ẹma. U na wan fi ẹwaẹn ji ẹma. Ẹmwẹ ne egbe ya tọlọ ọmwa, ẹre a ya tọlọ egbe. Vbene egbe ya tọlọ ọmwa, ẹre a ya tọlọ egbe, ẹre a ya tọlọ egbe, ẹre a ya tọlọ egbe yeye. Epa, I gui, I gha mwẹ emwi ọkpa ni vbe wẹ, u jabọ mwẹ. U ọmwa ni gha mianmian, u ọmwa ni gha mianmian, because emwi eso, emwi eso rrọọ ne ọ ye winna vbe ẹvbo mwẹ, ne u tama mwẹ. U ọmwa ni gha mianmian. Emwi ya ma sẹ nọ na nuẹn. Ọ ma sẹ ọre nuẹn vbe owiẹ. Ne ọ wẹ ne emwi ẹre ma nuẹn vbe odaro iyẹn, ọ gha ma nuẹn vbe iyeke iran. Ne ọ wẹ ne ude gha wan mẹ, ọ gha dude mwẹ nii, because, ah, no. Wa ma kue emwi ni o, ọ kue siẹ. Mẹ bẹghe comment wa. Kọ vbene wa guan na, a o mwẹ vbe eva, te ọ wa gue. Te ọ wa gue. Problem i rrọọ. Ne ọ yan ẹre na, ọ ma yan khuẹ. Ne ọ yan ẹre na, ọ ma yan ẹdẹ na khuẹ. Emwi ne uwa ru mwẹ vbe egbe. Osanobua vbe ne ka vbe ọ khian bu yẹn na. I gui, mu emwi ya ye obọ Osanobua obọ. Ya te mwẹ ọkpa ma wẹ, wa i gui vbe ẹdẹ o. Iyore, forgive, forget, ẹghẹ ne ima ya gue. I tell you now, the name now. Forget, ẹghẹ ne ima ya gue. Ẹghẹ ne ima ya gue, ọ ye na miẹn wẹ, ọ ye na miẹn wẹ ẹghẹ, ẹghẹ ne a ya mu emwi dan kpa yẹn gbere. Eo. Ma rẹn ghẹ emwa ne ọ gha lele mwẹ khian, ghẹ iran ma wẹ mwẹ mwẹ, mẹ te a ro ghẹ iran wa vbe ọmọ ne imẹ a vbe ya tẹn gbe, ẹdẹ na khuẹ. Eo. Mẹ ma rẹn ghẹ iran rre osi ẹzọ ne ima vbe ruẹ. Eo. My sweetheart, my darling, my love. Ya unu tie. Wa bye bye. Mary. Wa bye bye. Ya rẹ ọva.